1, 2, 3. Sô uptabi, e ahâ norĩ, wa hã we wi duré robzanhamri da, syry na ĩmreme tun. Tô ma tãma sina tawã na ré hã, tema hã na hã wa za ãma tinha, pi'õ norĩ hâimanazéb na wa ãma tinha. Pi'õ norĩ ĩmro ré 're hâimana za'ra mono na, duré pi'õ norĩ mro ãna 're hâimana za'ra mono na. Syry na wa tô ãma waibu. Ni'wa hina õ di, ni'wa ma tô wasété õ di, ni'wa te ĩsadaihu'u wamnarĩ. Tô comentário me ni raba, ni'wa te sima wẽ wamhã, duré te sadaihu'u wamhã, si da siwi sadaihu'u wamnarĩ. Taré romadâ'â na wa ãma time romhã wa, duré romadâ'âzéb na. Mro tane hã, wa za zé ĩmreme. Pi'õ norĩ we 're hâimana za'ra mono norĩ hã, te 're mro za'ra tane, ni'wam norĩ hã, maioria a'uwẽ hã, Xavante. Xavante na 're asima 're raba mono hã, a'uwẽ hã. Timama nhimirosa'rata hawi ti'a timro, tina nhimirosa'rata hawi si hawi ma, e ma tô tima ĩmro. Duré mono hã, minoria da umro tabire. Da hawi, timama hawi 're mro za'ra mono norĩ hã, si hawi te te rosa'rata õ di, aibâ tãma wẽ õ ré hawi timro, ti'usisi, da'usisi hawi timro. Sô da õ di, te sima wẽ õ. Ma ti'ra, e te sima wẽ wamhã duré ti'ra, ĩma hã mare. Aibâ zama si te te waihu'u õ wa, ma ti'ra zahuré. Sina tahawi õ ne haré, sina mro zahuré wi, duré syry na ro mono wi ti'ra zahuré. E ma tô futuro da te mono, hã ma te wẽ wa'ra ni, ãne romadâ'â waihâ pese di, tô wasi dâ waihâ pese di, wasai mono da hã, sa da hã oto. Ãne õ di romreme hã, da hã uptabi na we 're dahâimana za'ra mono norĩ. Da hâ na hã, damro ré ne, damama hawi, damaprebaba hawi dama dâ. Ĩmreme wasété na tinha ni zéb da hã, e ro wazém õ di wama ĩ'ra hã, aima ĩ'ra wa'aba hã, si mistura ni wamnarĩ we ma 're hâimana za'ra mono norĩ hã ãne. Ãne te ro wazém õ di. Aibâ pi'õ sina timro zahuré. Pi'õ wamhã aibâ te te rẽme da hã, tãma waihu'u õ di. Tãma waihu'u pese nherẽ, tãma waihu'u õ di. Da hâ na we 're dahâimana za'ra mono norĩ hã, zahadu aibâ timreme ti'a tiré, tawa pese tô sima õ ne zari zahuré. Pi'õ te te rẽme nherẽ, ma wẽ wa sima õ ne zari ni, taré ĩmama norĩ ĩsisiwi taré wẽ duré te hâimana za'ra. Aibâ te sima wẽ õ nherẽ, taré ĩ'ra taré hâimana. Tane aibâ timreme asa te tãma ĩwazari rema, tô duré aré õ ni ma preba norĩ tane, aibâ timreme wazé õ na haré taré tô oto ĩmreme wa. Aibâ na zahadu te we 're dasima dâ'â za'ra, aibâ ne wa. Te aibâ rosa'rata na. Aibâ na we 're dahâimana za'ra mono norĩ hã, ni'wam norĩ hã ma tô rosa'rata dasai te uptabi na, sisõwa ma isé õ wa te 're rosa'rata za'ra. Ma ãne, ãhã te manhã ni'wa ma, ãne te za duré oto 're imani. Ãhã na mani wa manhã, consequência mani, resultado, resposta, tãma ĩsõptẽ da hã, iré. Iré. Da hâ di pi'õ norĩ hã, duré we hâimana za'ra mono norĩ hã, ma õ nherẽ ĩ'ra ré hâimana za'ra. E ma hã ta ĩmro, e ma hawi upari, ĩna hawi, ĩna norĩ zama duré te te mahârâ za'ra rosa'rata na hã. Wamro õ ré hã, ti'ra zan sisa'ẽtẽ, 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 wasima hã tô, wasima ĩwata za'ra zé hã, ni'wa taré pi'õ da ti'ra, wama da te usama tô sima titõ za'ra, õ hâimanazéb ré. Aré hã õ te mahârâ mono za'ra hã. Ro wazém õ di ĩna ma, até waihu'u õ di wa ĩma. Taha wa ma tô duré hã, romhâimanazé mono hã. Ĩmiromadâ'â na hã, ĩsarina õ di. Ni'wa hã, na ne ba'õno, azarudu, azarudu wa ma tô ĩna ma simi sidi. Ti'a tô, itimi na simi dâ ma tisõ. Ti'a tô tisõ, ĩmarĩ wa marĩ u tô browa na ré. Ti'a tô tima waihu'u ré, ĩmama hawi. Wẽ õ di, wẽ õ ãne ré, ma tima si waihu'u zahuré õ di. Plano baba di, futuro baba di. E mahãta dasisõwa romadâ. Pi'õ norĩ, aibâ norĩ, e mahãta wasisõwa romadâ. Wa'ra ni, wamama ĩro ré wa hâimana ni, wamama te carteira, cartão, wa duré wa te wasutu za'ra. E mahãta ĩsi hawi, ĩsi wasu du. Wa hã õ di taré. Hã robzanhamri. Wa te sitẽme ri dama, ya te sitẽme ti'â. Wa ma sépu dama, te duré ma sépu. Sede. Tane duré sede dama dâ mono hã, rosa'rata na, rosa'rata õ ãne, da te dasima plano da te irmã za'ra mono õ ãne, wi te me ri da ĩsi mono hã. Rosa'rata waihu'u õ ré. Rosa'rata waihu'u õ. Warazu norĩ hã 're mono 're di, e norĩ wa 're mono di, e norĩ wa robzé pa da hã tãma wahi pese. Robzé pa da te te septa wahi pese di, tane duré ĩ'ra norĩ hã te te septa za'ra tõ da, sisõwa plano te ãma. Ma ĩ'ra ma wa ĩ'ra, wa ti'upari, romnhoré u ti'a ãne, universidade u tane, õ si damama si hawi si manda. Tane ti'ra norĩ ma wa tô exemplo na tãma ĩhâiba. Ni'wam norĩ hã si mistu ãne duré ã. Rosa'rata na we ri da pa hâ za'ra mono, sa te tubina da marĩ hâimana za'ra mono. Pi'õ norĩ, su'u wapari bâtâ ĩmreme na. Tane ãne zahadu ni mono si mono na. Danhimi rosa'rata hawi tiwi aihâimana za'ra wa'aba mo. Aimono norĩ nhimi rosa'rata hawi, aimama norĩ nhimi rosa'rata hawi. Danhimi rosa'rata hawi, asimi rosa'rata za'ra wa asi hawi za'ra wa'aba hã. Baba di. Até iré hã tane syryre. Aimono timreme ta aima iwazari bâ 're ma. Marĩ te aima marĩ wahi pese bâ di. E marĩ wa zahadu. Warazu hâimanazém na hã. Warazu hâimanazé te ma hã 're õ di wẽ na hã, marĩ taré liberdade dasi hawi dasima rosa'rata ãma. Wẽ te te siwi 're õ di, pi'õ norĩ wa, pi'õ norĩ. Zahadu wa hawi 're. Wa hã õ di taré zahadu da hawi mono. Wẽ õ di. Demo si mercado de trabalho, wẽ si si mono hã romnhoré professora, diretora, ĩ'ruzahi, louvável, tihâiba, wẽ di ma da azete. Aibâ norĩ si marĩ na 're hâimana za'ra mono wa ma, aibâ norĩ timreme te 're ãsitu za'ra mono 're ma pi'õ hã õ ne hã 're ti'a marĩ na te 're sa 're a'ra. Wa wazari hâimana za'ra da, rosa'rata na, sima, timro 're ti'ra norĩ. Ata te pi'õ norĩ hã ti'ra na si siwasutu za'ra mono, te tô duré niha, ĩmama norĩ hã ĩma hã. E taré te sima za'ra rosa'rata na. Taré robzé da duré niha da. Tãma ãhã romhâimanazé hã taré marĩ da õ da si ĩda 're bâtõ sede, sede õ di, sede õ di duré sede. Tãma marĩ da õ di, ro õ di, like, se inscreve za'ra wa'aba, comentário. Mo wapte ã. Wẽ di, ro õ, tô bide marĩ õ di. Se sawi pese za'ra wa'aba. Ni'wa sugestão tema da, wẽ tema me, wẽ tema me drama re ma mare. Taré, rowazé, aima hâimana za'ra wa'aba, asi ãma rosa'rata za'ra aba. Wi ãma rosa'rata za'ra aba, tãma damama na hã wa hã, damro na hã, ĩna wi hâimana mono, ĩmro ma hã, ĩ'ra norĩ ma. Itaré sãmra, ĩmro si tãma siwasutu. Ĩhâzé na hã, mara mono na hã, sipi'ẽne, duré niha marĩ te meni 're õ si. Aptã si te ma si'ẽne, música si te wapari ẽne, celular si taré si'ẽne, aima wẽ na hã bola azusi, taré ĩmro marĩ te ãma ti'ra norĩ si ma da bete toa. Sima ĩré, sima ĩré za'ra wa'aba. Te wa sima ĩré za'ra ni. Rosa'rata da iré, pi'õ norĩ hã objeto na wẽ hâimana za'ra õ di tane, objeto na ma dasima ĩré za'ra. Õ norĩ zama ma duré sima ĩré za'ra da marĩ me te aceita za'ra mono. Ni'wa tãma da 're õ di marĩ. Dasiwazé, siwazé me za'ra wa'aba. Rowẽ na si da. Ãne si.